Bonjour. Cet après-midi, on est sur le Kanal Austral. C'est pour faire une démonstration en kokedama. Voilà, bon, ben là, j'ai deux candidates là qui vont essayer de faire le kokedama avec moi. Voilà. Bonjour, moi c'est Claudine. Bonjour, moi c'est Cathy. Et moi c'est Huguette. Voilà, moi c'est Gilbert Blas. Enfin, j'ai oublié de me présenter. J'ai une association de Adapt 432 de la Ravine des Cabris. Voilà, là, je viens de la Ravine des Cabris sur Saint-André pour faire la démonstration. Voilà. On démarre. Bon ben, allez, on démarre. Prenez une quantité de la sphaigne, de placer au milieu du fil, hein. Il y a un fil là. Ben, on l'entend pas là, mets le micro de... Voilà, placez bien au milieu. Voilà. Et ça met, attends. Poussez, attends. Bien, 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 non, non, bien, bien placé. Mets une quantité après, étalez un peu comme ça, au milieu, hein, ok. Bien, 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 bien étalé. Voilà, on est comme ça là. Là, après, regarde comment je fais là. Maintenant, je prends ma plante, là. Un peu dur, pas grave. Je prends ma plante, je prends un peu de terreau, je bloque avec, je bloque les racines avec. Voilà. Je bloque. Je bloque toutes les racines. On va commencer. Voilà, c'est comme ça. On fait. Et de l'autre côté, on prend le pot, on fait pareil. Attends, j'arrive, je regarde ça. Ah ouais, attends, bouge pas. Attends. Attends, attends, il va pas. Ça, c'est bon. Maintenant, on tape comme ça, regarde. On la place ici, à ce niveau-là. Maintenant, on prend de la sphaigne et on la bloque avec. Bloquez tout le tour. Mets tout le tour, tout le tour. On reprend un peu dessous. Attends. On met sur la table, il manque encore un peu. Bloquez tout le tour, hein, tout le tour, tout le tour, tout le tour, hein, ok ? Tout le tour. Attention. Décale un peu. Ça, dessous. Bien bloqué. On met un peu dessus pour couvrir dessus, là. Dessus. Pareil. Maintenant, prends le bout de fil de l'autre côté. Le bout de fil. Tombe plus ? Attends, c'est pas grave, attends. Je vais faire comme ça. C'est plus simple. Attends, pousse un peu le micro, s'il te plaît. Maintenant, on fait comme ça. Regarde à ce niveau, on fait un nœud. On fait un nœud ici, à ce niveau-là, comme ça. Et là, regarde. Et là, on tourne. Vous voyez ? On fait comme ça, regarde. On tourne comme ça. On tourne comme ça. Là, on vient dessous, dessus. On passe le fil dessous complètement. On vient dessus. On passe le fil dessous. On vient dessus. On passe dessous. On fait tout le tour comme ça. Dessous, dessus, dessous, dessus. Tout, dans tous les sens. Je vous laisse faire comme ça, dessous, dessus, et moi je vais de l'autre côté, ok ? Je fais de l'autre côté, ok ? Après je viens, je regarde, ok ? Comme ça, on fait les deux ensemble. On remet un peu sur la table. On remet un peu de la sphaigne sur la table, s'il te plaît. Allez, bloquez. Allez. Encore. Allez. Tout le tour. Tout le tour, tout le tour, tout le tour. Encore un peu ici. Merci. Bon. Bon. Allez, celle-ci, le fil que je retrouve, où j'ai mis. Pas grave, je tourne comme ça, c'est un gros. Après, je reprends le, c'est pour serrer un peu plus. Encore un peu. La table ne glisse pas, la table ne glisse pas, c'est un peu énervant. Là, on fait comme ça dessous. Dessus. Tiens la main. Dessous. Dessus. Dessous. Dessus. Dessous. Je pensais que la sphaigne était mouillée. La sphaigne un peu humide. Voilà. Je te laisse tourner, comme ça je regarde de l'autre côté. Si tu veux tourner un peu, tu veux tourner ? Dessous, dessus, dessous, dessus, ok ? Regarde de l'autre côté. Bien serré, hein. Faut bien tirer dessus, hein. Parce que si on tient pas dessus, après, ça risque de tomber, ok ? Attends, je regarde un petit coup. Il faut faire attention les feuilles surtout, ok ? Faut pas casser. En principe, regarde. Là, on fait comme ça. Là, on peut les faire comme ça. Puis vous tenez ça comme ça dans la main. Si vous arrivez, on fait comme ça, regarde. Comme ça, là. Ça, c'est fait exprès, comme une ceinture dessous. Vous voyez ? Là. Là. Au moins, quand c'est suspendu, elle ne tombe pas. Sinon, tout le fond risque de tomber sur la tête, en hauteur. Et là, maintenant, on refait comme ça. Avec la main, on serre. On serre. On serre. Comme ça. On tourne comme ça. Faut pas avoir peur, hein. Ça risque d'être les feuilles, ok ? Voyez ? Là, comme ça. Regarde. Je vous laisse. Oui. Allez, tournez. Ah, quand c'est bon, je vous dis après. Je regarde de l'autre côté. Attention, le fil. C'est bon ? Non, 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 c'est pas possible, c'est bon. Dessous. Ah, t'as pas bien pris dessous. Pas grave, allez. Je la renverse, comme ça. Je fais comme ça. On prend tout ça. On met dessous. Là, on remet un peu la sphaigne. On remet un peu la sphaigne. Là, là, on refait comme ça. On la camoufle. Tiens ton doigt. Là, le fil un peu gros, c'est pas grave. Je préfère travailler avec le gros fil comme ça. On va voir faire. Non, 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 pardon. Attends, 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 attends. Ça sort là. C'est la table, la table, c'est pas bon. La table, il y a le machin dessus, c'est pas bon. Ça tourne. Attends, ça tourne, c'est pas bon. Attends, lâche, lâche. Attends, comme ça. Là. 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 On fait comme ça maintenant. Oh, il ressort là. Ressort là. C'est la terre. La terre ressort, pas grave. De toute façon, pas besoin beaucoup de terre, ce machin-là. Attends. Pas besoin beaucoup de terre, ça. Là, ça, il faut qu'on pousse dans un coin. Bon, je travaille avec le petit. Peut-être mieux. Prends ça. Je prends ça. Remettez la sphaigne sur la table. Un peu la sphaigne. Mets là. Comme ça. Ici. Ici. Là. Et là, on fait comme ça. Regarde. Mais je teste tout à l'heure, ok ? Tu tournes comme ça, regarde. Tu tournes comme ça. Tu tournes comme ça. Tu tournes comme ça. Tu ramènes comme ça, au fur et à mesure, ok ? Ça, c'est le rocher. Le rocher, pas grave. Pas grave. Viens, toi, là. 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 Mais laisse ça, ouais. Continue là. Je vais voir de l'autre côté, ok ? Ok. Tu continues à tourner comme ça, ok ? C'est bon ? Allez, continue à tourner ça. Regarde là-bas. Posez un peu sur la table. Là, on regarde un peu comme ça maintenant. Un peu de la sphaigne sur la table, Jean-Pierre. Parce que, regarde, le bas n'est pas rond. Là, maintenant, il faut arrondir le dessous, ok ? D'accord. On met un peu la sphaigne. Ramène-moi. Mets un peu au milieu. Là ? Non, non, mets pas, d'accord, d'accord. Là, on fait comme ça. Là, on fait comme ça, fais mesure. Là. Là, on fait comme ça, fais mesure. Faut pas mettre en grande quantité, comme ça. Là. Maintenant, avec ton rouleau, on refait ça, regarde. Regarde. D'accord. Tu vois ? Ah, d'accord. Là. En fait, c'est pour donner la forme. La forme, la forme, là. Là, il manque. Là, on rajoute là, comme ça. Là, il manque, on rajoute là. Et là, on repasse partout. Regarde. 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 Tu vois ? Là. Comme ça. Là, il manque. Là, ici, il manque. On rajoute. Hop. Ici, il manque. Regarde. Là, c'est nous qui fait l'arrondi comme il faut, là. Ouais, regarde. Ici, il manque. Là, on rajoute. On rajoute. On tape dessus. Et là, on remet comme ça. Mais laisse ça comme ça là-bas, OK ? D'accord, d'accord. Allez, continue, à toi, allez. C'est bon. Maintenant, il faut retrouver le bout de scellé. Le bout, le bout, le bout. Non, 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 il trouve ça. Comment il trouve pas ? Comment il trouve pas ? Il faut trouver. Bon, on reprend notre bobine alors. Bon, comme ça. Non, mais ça, voilà. Là. Voilà. Là. Ah oui, si. Là. Ah oui, si. Il faut que tu appuies un peu dessus. Voilà, tu fais comme ça. Tu fais comme ça. Voilà, ton bobine, là, maintenant, tu fais ça. Tu fais ça, regarde. Tu fais ça, comme ça, là. Là. Ce niveau-là. Hop. Tiens ta main, tiens ta main. Là. C'est avec le fil, tu tiens, hein, tu tiens. Tu vois, regarde. Là. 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 Tu vois ? Voilà. C'est avec le fil, tu arrondis. OK ? Là. Là. Sans bousiller. Là. Là. Maintenant, tu regardes. Tu regardes ton travail. Tu regardes ton travail. Tu regardes un coup, tu dis, oh, tu appuies. Tu appuies. Et là, tu fais comme ça. Tu fais un coup comme ça, tout le tour. Là, comme ça. Comme ça. Comme ça. Comme ça. Comme ça. Regarde. Comme ça. Comme ça. Tiens la main. Comme ça. Dans tous les sens. OK ? Regarde. Regarde. Voilà. Manque pas beaucoup, là, Christian, pour terminer. Attends. Manque pas beaucoup. Regarde. Tu vois ? Là. Là. Maintenant, quand tu regardes, tu dis, tiens, là, il manque un peu, là. Là, tu dis, ce niveau, il manque un peu, tu rajoutes là, comme ça. Tu rajoutes un peu, tu rajoutes un peu dessus, et là, tu repasses ton fil comme ça. Tiens. Tu mesures. Comme ça. Et après, tu retournes. S'il manque un peu ici, tu reprends, tu remets. Tu remets là, comme ça. Là. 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 Ouais. Tu viens comme ça, tu vois ? Regarde. Tu vois ? Tu vois, tu vois comment c'est ? Voilà. Allez, continue. Continue, mets ça, il manque. Allez, on regarde. Parle du produit. On regarde ce côté. Produit. Je regarde ce côté. Produit, produit, tiens, tiens. Je regarde le produit, hein. Il vient d'où ? Il y a trop, là. Gilbert. Oui. Le produit vient d'où ? Le produit vient de Madagascar. Attention, hop, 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 casse. On va abîmer les feuilles, là. Le produit vient de Madagascar. Le produit vient de Madagascar et puis de Chili. Voilà, c'est, voilà, à La Réunion, il y en a aussi à La Réunion. Par contre, c'est interdit d'utiliser. Interdit de ramasser par rapport détruire la nature. Alors, on est obligé de prendre de Madagascar. Donc on peut détruire Madagascar et protéger La Réunion. Voilà, ben c'est ça, là, ben c'est ça. C'est pas moi, mon enfant. Non, ben, là, non, ben c'est ça, hein. Poser les bonnes questions. C'est ça. Ici, en regardant. Dis-moi. On met la main comme ça. Là, là, on voit c'est pas rond. Et mets-moi une poignée là. Encore, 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 encore. Et après, avec la main, regarde, avec la main, on fait l'arrondi avec la main comme ça. Là. Cathy demande si on peut faire avec un rectangle ou bien un rond. On peut faire, enfin, on fait n'importe comment, hein. Est-ce qu'on peut faire avec un rectangle ou seulement rond ? Toutes sortes de, comment dire, systèmes géométriques. Avec triangle, rectangle, carré, on peut faire aussi. Cathy, tu aimes en cœur, toi, est-ce que c'est possible ? En cœur. Oui, en cœur. Oui. Que veut dire kokedama ? Kokedama. Kokedama. Oui. Le kokedama, koke, déjà, c'est beau. C'est les Japonais, c'est eux qui ont inventé ce nom, kokedama. À mon avis, c'est plante, beau, jolie plante. Coquet, en principe, français, c'est quoi ? Un garçon coquet, il est comment ? Il est beau ? Oui. Ben voilà. On va dire c'est la belle plante. Voilà, une belle plante. Et on peut faire avec toutes sortes de plantes. Toutes sortes de plantes, oui. Toutes sortes de plantes, toutes sortes de plantes. Après, il faut faire attention, il faut surveiller au niveau, il y a des plantes qui aiment l'eau, il y a des plantes qui n'aiment pas l'eau, il y a des plantes qui aiment vraiment le soleil, il faut bien regarder. Si on met un truc qui n'aime pas le soleil, on met en plein soleil, ça va brûler. Et quand c'est fait, ben, en fonction de la plante, ça peut être à l'extérieur ou à l'intérieur. Ah oui, à l'intérieur. D'accord. Là, regarde, à ce niveau, là, il manque, OK ? Ah. Là, il manque. Là, c'est pas, ah, viens ici, viens, viens, viens là, viens là, viens de ce côté, viens de ce côté. Non, non, il sert à rien de mettre, viens de ce côté, viens toi là. Viens toi là, regarde. En principe, tu dois toucher avec ta main comme ça. Tu dois sentir l'arrondi avec les doigts, avec les doigts, OK ? Avec les doigts. Et là, maintenant, tu passes ton fil. Passe ton fil. Je te laisse, je vais de l'autre côté, OK ? Continue à arrondir. Après, c'est bon, là. Après, c'est bon là. Regarde un peu ça. Bon, hein, encore un peu la semaine, s'il te plaît. Attends, attends, attends. Non, c'est bon, c'est bon. Encore un peu de poignée. Regarde, toi aussi pareil, ici. Regarde. Tu mets ta main là et tu vois là ce qui manque. Regarde, on fait l'arrondi. Là, tu prends ça. Tu fais comme ça, regarde. Là. Ici. Ici. Là, tu fais l'arrondi. Là. Là, tu fais l'arrondi. Et là, avec ton fil, tu repasses là comme ça, dessus. Regarde. Là, et là, là, tu fais l'arrondi tranquillement. Hein, OK ? Voilà. Comme ça. Très beau. Voilà. Et là, tu tournes au fur et à mesure. Là, il y a un creux. Alors, tu dis, hop, c'est pas bon. S'il y a un creux, c'est pas bon. Avec la main, toujours pareil. Hein ? Faut avoir le toucher, là. Tu fais comme ça, regarde. Ici, il manque un peu. Là, là, tu refais comme ça. Tu refais comme ça. Tu retournes comme ça. Là. Là. Regarde. Ici, il manque. Pareil. Ici, il manque. Ici, il manque. D'accord, d'accord. Oui, oui. Là, il manque. OK ? Ben là, tu reprends comme ça. Au moins, le dessous, il est sûr, il est attaché. OK ? Parce que si tu n'attaches pas le dessous, quand tu seras en hauteur, il risque de tomber sur la tête. Avant de tomber sur la tête, tu fais ça. Tu fais ça. Tu fais ça. Voilà, nous, voilà. Ici, ce niveau, il manque. Alors tu dis, comme il manque, il faut rajouter, hein. On rajoute et on frappe un peu dessus. Là. Là, on fait comme les Chinois longtemps, quand ils faisaient le karabi, on tape un peu dessus. Voilà, c'est pareil. Voilà, regarde. Quand c'est mouillé, ça travaille mieux, non ? Non, ben, mouillé, il faut, sur la fin, hein, si on veut prendre le mouillé au début, et ça va enterrer, enterrer, c'est embêtant après, pour l'arrondir. OK ? Ouais, pour l'arrondir, c'est plus difficile. Regarde, voilà, là. On va commencer, là. Là, ce niveau, il manque encore un peu. Redonne-moi un petit peu, encore un peu, s'il te plaît. Attention, les feuilles. Attends, attends, mets pas le doigt, faut bien regarder. Sinon, ici, c'est bon, faut de l'autre côté, c'est pour l'autre côté. C'est pour de l'autre côté. Là, c'est pour là. Ici, ce niveau-là. Voilà, là, regarde. C'est pas rond. Là, on fait ça. Regarde. Regarde. Là, on fait ça comme ça. Ici, on fait là comme ça. Ici, on fait là comme ça. On tape dessus. Regarde là, tu tapes dessus, tu fais l'arrondi. Et ici, tu rattrapes. Là. Ah, c'est presque bon, là. OK ? Là, maintenant, ton fil, tu fais hop. Allez, continue ton fil toujours comme ça, comme je fais là. Hein ? Après, je reviens, OK ? Allez, continue, tiens. Allez, vas-y, je vais de l'autre côté. Allez, on regarde ça. Top. Top, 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 top. Là, il faut bien regarder. Faut bien regarder, faut pas avoir peur. Faut pas avoir peur à taper. Appuyer dessus. Pardon, excuse, hein. Là, tu fais comme ça, là. Là. Ça, il faut pas. Les morceaux comme ça, il faut que tout soit en dedans, OK ? Il faut que ça soit dedans. Il faut pas que c'est levé. Si c'est levé, c'est pas bon. Regarde-moi ça. Là, tu vois ? Voilà. C'est presque bon. C'est presque bon. C'est presque bon. Là, il manque un chouïa, là. Regarde. Là, il manque un chouïa, là. À ce niveau-là. Là. On fait ça. On fait comme les Chinois longtemps qui avaient karabi. Tu mets un peu de savon, ensuite tu tapes dessus avec le rasoir, là. C'est parti. C'est parti. Voilà. Voilà. C'est quasiment bon. Attends, je regarde. Maintenant, il faut observer. Regarde ton travail. Regarde où il manque, là. Où il manque. Un petit peu par ici. Alors, il faut rajouter, là. Là, quand tu regardes, tu vois, il manque. On remet là. On freine un peu dessus. Là. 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 Là, il manque un peu ici. Maintenant avec le fil, on repasse dessus comme ça. Hop. Hein, tu laisses ça ? 2 minutes ? Oui, oui. Allez, passez. Il nous reste 2 minutes. Ben, c'est presque bon, hein, c'est... Et le fil, ça dure dans le temps ? Ah oui. Enfin, eh ben, ils sont plus là, ici. Voilà, il reste, maintenant, il reste juste pour mettre le fil, pour suspendre, c'est bon après. Bientôt, je serai dans l'Est aussi, là, pour les ateliers, pour les gens qui sont intéressés. Bon, ben, chez Huguette, hein, comment dire, à Bagatelle. À Bagatelle, bon, les gens intéressés, bon, ben, ils m'appellent, hein. Le téléphone. Mon numéro de téléphone, c'est 06 92 27 10 57. C'est mon numéro de téléphone, c'est l'association ADAPT 432. Voilà, pour l'atelier, bon ben, je me déplace, même je peux venir aussi chez les gens intéressés, hein. Par petit groupe de 10, si c'est possible, ben, voilà. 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 Bon. Ou voi zot boul moin lé ? Voilà boul moin lé. La, ma fé dé gro parske, koman dir, omoin sa ti voi koman i lé, parske apré, an prinsip, pour l'atelier, il faut faire avec les petits. Vous avez pas l'habitude de travailler avec les grosses, il faut un tout petit, il faut démarrer petit. Ça, c'est comme un vélo, ça. Quand on est petit, on apprend à monter le vélo. Après, quand on grandit, on prend un grand vélo, c'est pareil. Les boules, c'est pareil. OK ? Là, j'ai fait ça vite fait, comme ça, pour que vous voyez comment c'est. Content de ta boule ? Oui, très jolie. Merci. Allez, arrouv in ti pé la, si je regarde un petit peu ici, ce niveau-là. Là, on passe un petit peu là. Un peu ici, un tout petit peu. Attends, un petit peu comme ça, là. Juste comme ça. Attends, tiens, tiens là. Voilà. Voilà. Maintenant, on mettra le fil pour suspendre maintenant, OK ? On va mettre le fil pour suspendre. Comme ça, c'est terminé, hein. Voilà. Le fil pour suspendre, c'est le même fil qu'on entoure, là, ou... Non, c'est les fils qui peut porter jusqu'à 90 kilos à peu près en fil ver à soie. Ou sinon, on met un bout de l'inox qui monte à 130 kilos, 160 kilos, ouais. L'inox, pour ce genre de truc, c'est pas intéressant parce que c'est pas bien lourd, ça. L'inox, c'est avec des poids à peu près 40 kilos, 30 kilos, sinon ça sert à rien, hein. Voilà. C'est pas si c'est bon. Attends, j'arrive. Ciseaux là-haut, là, non ? Hein, ciseaux là. Vous mettez pas l'inox, vous mettez ça, OK ? Mais tout ça, ça, ça. Attends. Bouge pas. Bon, ma pa pran n'importe comment parce qu'il est maillé, OK ? Lé mayé, pa n'importe comment le fil. Bon, un bout. Un peu maillage, le maillage, le maillage. Allez, on verra ça. Toc. Bon, maintenant c'est pour aller, ça y est, voilà. Bon, allez, mieux vers l'autre côté avant, après on va ici, OK ? Allez, allez, je vais vers l'autre côté. Ou sur le côté, s'il te plaît. Voilà, voilà, voilà. Maintenant, ici, on pique l'aiguille. Tac. Celui-là, on donne. On fait comme ça, regarde. Là, on met ça dans le chas. Il y a une baleine parasol, là. Regarde. On met ça dans le chas. Mets-moi ça dans le chas. Ici ? Ouais, dans le trou là. Ouais. Ça, c'est l'aiguille pour enfiler. Maintenant, tirez l'aiguille de l'autre côté. Si vous voyez l'autre côté, tirez, ah oui, tirez. Ah, hop, tirez tout. D'accord. Allez, c'est dedans, c'est dedans. C'est en sécurité, c'est dedans. C'était à pu, hein. C'est bon. Maintenant, ça, c'est pour suspendre. Tirez l'aiguille. Tirez. Tirez, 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 tirez. Faut pas avoir peur. Voilà. Maintenant, pour être un peu en équilibre, on la pique ici. Tac. Tac, sans toucher les feuilles. Et là, on retire comme ça, OK ? Là, on ramène ça ici. Maintenant, ici, on refait le même système. On prend ça, on fait comme ça, sans toucher les feuilles. Et on remet ça ici. Ça, on remet ça dedans. Là. Et là, on retire. Tac. Et là, maintenant, on fait comme ça. Regarde, le fil, il est là, l'autre, il est là. Là, maintenant, on dit, tiens, comme il est là, je vais l'attacher au milieu. Je vais l'attacher au milieu. Tire un peu, là, c'est bon. On fait un nœud ici. Touche pas pour la feuille. Ça risque de casser, OK ? Sinon, ça, on te case avec un truc cassé, oui. Là, pas bon. Sinon, on le tire comme ça, ça. Voilà, le nœud est là, OK ? Le nœud est là. Maintenant, ici, à ce niveau, on refait un nœud ici. Ça, c'est pour suspendre chez vous. Voilà, tac. Et là, maintenant, on lève elle comme ça. Tac. OK ? Voilà. Voilà, mais tiens, on guette la boule. C'est bon. Ah, mais tac, tac. C'est bon. Mais Ça, c'est pareil. On pique ça ici. On pique ça ici, toc. Et on met ça dedans, OK ? On met ça dedans le chas. Allez, on prend le fil là, le petit, ouais. Mets dedans. Mets dedans. Faut l'arrêter. Allez. Allez, les bons yeux, là. Allez, poussez. Au fond. Encore un peu. Là, on tire ça comme ça. Voilà, elle est dedans, OK ? Là, maintenant, on prend ça comme ça. Là, on dit, hop, on aiguille ici. Là, on prend l'aiguille, on ramène là. On pique ici. Et ça, on met dedans. On applique à l'envers, là. Là, il est là, le trou, là. Pas grave. Et là, mi ral par ici, OK ? Non, c'est par ici, mi ral. Voilà, voilà. Donc voilà. Le bout est là. Maintenant, on fait comme ça, là. Ça, on prend ça. On met ça en haut. On met ça en haut, là. Ça, tire ça là-haut. Voilà. Maintenant, l'autre, pareil. Ici, comme il est là, on refait ça comme ça. Là, on met dedans. On met dans le trou, là. Là, mi tir, hein, OK. Lâchez, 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 lâchez. Voilà, li monte tout seul, là, regarde, tu vois. Là, c'est bon, c'est parti. Là, et voilà. Là, maintenant, tu fais un nœud à ce niveau-là. Un nœud ici, comme ça. Comme ça. Regarde. Tac. On fait un autre, moi, il tombe pas sur la tête. Là, tac, tu vois ? Là. Et là, maintenant, tu dis, tiens. Voilà, l'autre est là. Ce niveau-là. Voilà, voilà, lève la boule. Voilà, OK, c'est fait. Voilà. Pardon. Voilà, ben, c'est terminé, hein, pour le kokedama, hein, voilà. Merci, Kanal Austral, hein. Attends, attends, moi. Attends, moi. Cathy me donne un micro, là. Oui, oui, parce que j'ai des choses à dire, moi, depuis tout à l'heure, on vous écoute, on vous écoute, mais des fois, j'ai des questions. Mais ça vient d'où, ça, tout ça ? Le produit, elle vient de Madagascar, hein. Ah ouais ? De Madagascar, il y a Madagascar, il y a Chili aussi. Par contre, le Chili, c'est loin, le produit est un peu plus cher aussi. Madagascar, c'est à côté, c'est la porte à côté. C'est à côté. Mais j'ai vu à Madagascar qu'ils vendent ça au bord de la route comme ça. Il paraît qu'ils vendent ça aux Américains. Parce qu'il paraît que les Américains sont fans de ces choses-là. Et ils font kokedama. Ah bon, ils font des kokedama aussi, hein ? Ah ouais, ils font ça. Ah ouais, ouais, d'accord, OK, OK. Alors, kokedama, kokedama, d'origine quoi, ça, japonais ou quoi ? C'est japonais, oui. C'est pas comme la Guadeloupe, c'est pas comme Guadeloupe et Martinique, hein. Ah ouais. Ça, c'est japonais. Japonais. Parce que Guadeloupe, Martinique, il y a aussi, c'est koke maman aou. D'accord. Ah, koke maman aou. Ah ouais, bon. C'est pas la même chose. C'est pas la même chose, hein. Ouais, ouais. Et là, t'as fait des ronds, mais tout à l'heure, il y a Cathy qui a dit, est-ce qu'on peut faire des carrés ou des rectangles ou... Si, si, on peut faire toutes les formes qu'on veut. Si, si, on peut faire, enfin, avec la sphaigne, le fil, on peut faire même, on peut créer aussi des petits animaux avec les plantes dedans. Ah ouais, d'accord. Ouais, ouais. Durée de vie d'une plante comme ça, là, dans ce koke, comment on appelle ça ? Kokedama. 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 Kokedama, alors, pour moi, elle est à vie dedans. Elle est à vie dedans. À vie ? Oui, à vie. D'ici 5, 6 ans, les racines, peut-être avant 6 ans, hein, si elle vit bien, les racines vont ressortir. Vont sortir, il faut les couper ? Non. Soit on coupe, soit je reviens, je fais un petit, c'est comme une femme, hein. On remet une couche. Tu refais une petite peinture. Ah, donc c'est comme une femme, donc on remet une couche alors. Bien sûr, voilà. Hein, d'accord, d'accord, on remet une couche, Cathy, hein. Voilà, ouais, comme la peinture, hein. Mais à quel moment on vernit, on fait le vernissage, Cathy ? Hein, et Huguette, hein, parce que Huguette et Cathy, là, tous les deux, c'est des artistes, hein. Ouais. Donc, du coup, le vernissage fige la toile, hein. Voilà. Et donc, avec ça, donc, ce qui veut dire que on peut le mettre suspendu comme il y a des toiles, là. Suspendu, pardon. On peut le mettre aussi sur la table, dans un plateau avec des petits cailloux dedans, faire un truc zen aussi, voilà. Ouais, ouais, ouais. Et comment ça s'entretient ? Qu'est-ce qu'il faut faire pour... L'entretien, c'est prendre la plante, de regarder un récipient, de la tremper dedans, ou sinon prendre une bouteille d'eau et... Ah, c'est plus pratique avec la bouteille d'eau. Une bouteille d'eau, ouais. Enfin, une arrosoir. Ouais, ouais, par contre, pas avec un tuyau, pas avec un tuyau d'eau, parce que sinon, ça risque de déchirer avec le temps. Ouais, ouais, ouais. Donc, c'est toute cette plante-là, c'est de la mousse, hein. Oui, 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 c'est de la mousse, hein, c'est ça, ouais. Et c'est cette mousse-là qui va apporter toutes les matières organiques qu'il faudrait à la plante. Voilà. Ouais. Voilà. Ben, là, elle remplace le pot. D'accord. Voilà. Et puis, bon, ben, comme je dis, après, si les gens, ils veulent des ateliers, bon, ben, eux, ils m'appellent, ouais, ouais, je peux me déplacer par petits groupes de 10. D'accord. Voilà, je viens pour les ateliers. Là, on a fait avec la fleur de un Montserrat, un la Montserrat, Montserrat. Un monstera. Ouais, ouais. Tu connais un monstera, c'est quoi ? Ouais, non, mais c'est le fruit délicieux. Voilà, c'est ça, fruit délicieux. Le fruit délicieux. Fruit délicieux, ouais. Ben, Fruit délicieux. C'est même famille, hein. Ouais, ça, c'est même famille. Mais est-ce qu'on peut me faire avec n'importe quelle plante ? N'importe quelle plante, oui. Hein ? Tu m'as dit la dernière fois, Cathy, il a fait avec, bon, un pied de caloupilé. Brède mouroum aussi. Brède mouroum aussi. Brède mouroum aussi, ouais. Donc, on peut faire avec tout, alors. Ben, j'ai fait aussi avec un jaboticaba, avec un... Mais jaboticaba, c'est un arbre. Ben oui. Mais comment un arbre peut pousser sur une plante qui flotte ? Ah ben, il reste nain dedans et puis il donne son fruit. Ouais, j'ai l'impression que t'as vu le film Avatar, toi, avec les montagnes qui flottent, là. Donc là, c'est des plantes qui flottent. Voilà, voilà. Aussi, hein. J'ai même un cerisier à côtes aussi dedans. Ah ouais. Même la Ça donne pas de fruits ? Si, ça donne, ça donne. Ah ouais. Là, comme pour le bar, là, avec un petit citronnier, c'est bien aussi, là, dans le coin. Comme tout à l'heure, je suis en train de regarder, je me dis, un citronnier doit être bien dans le coin. Mais maintenant qu'on sait comment faire, on va le faire nous-mêmes, hein. Ah ouais, ouais, voilà. Mais écoute-moi, hein, toutes ces fils de pêche, hein. Fil de pêche, oui. Fils de pêche que tu as là, hein, et aujourd'hui, mes âmes sont perdues, hein, parce que Ah. Non, vous savez pas, vous. C'est Renaud qui a dit ça. Ah. Renaud, le chanteur. Oui. Mes âmes sont perdues. Ah bon ? Mes âmes sont perdues. Pour pêcher, c'est le pied. Hein ? Mes âmes sont perdues, pour pêcher, c'est le pied. Ouais, c'est Renaud, le chanteur, qui a dit ça. Donc, avec toi, tu consommes beaucoup de fils de pêche, toi. Oui, ça me fait 15 ans, disons que le nombre de rouleaux, comment dire, nombre de rouleaux de pêche, au moins 10 fois La Réunion. Ouais, ouais. Avec un rouleau de pêche, on peut en faire combien comme ça ? Bah, comme ça ? Ouais. En principe, un. Oui, parce qu'il faut... Un seul ? bien, oui, un Ah ouais. seul, ouais. Donc ça revient cher, ça. Donc tu vends ça combien ? Ben, là, un comme ça, bon, ça dépend de la plante dedans, déjà, hein. Bon. Ça dépend de la plante. Si on fait abstraction de la plante, tu vends combien ? Comme ça, bon, disons, à 70, 70 euros, à peu près. 70 euros. Ouais. Et il y a un public pour ça ici à La Réunion ? Si, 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 ouais, je sais pas parce que ouais, ça, c'est ça pousse pas, là. ça pousse pas. Mais là, si tu veux, si tu veux, je mets dans le kokedama. 100 euros à peu près, avec transport compris. Donc, c'est ce qui vient de tomber de ma poche. Avec la plante, hein, 100 euros. Transport compris, hein. Ouais, c'est ça, voilà. Transport compris, ouais, parce que l'essence, ça coûte cher maintenant, hein. Voilà. Ben voilà. Une autre question qui machin, c'est parce que c'est arrivé ici à La Réunion, parce qu'on sait que c'est un produit qui vient du Japon. Hein, on a connu les Japon avec les bonsaï, bonsaï. les bonsaï, hein, c'est des plantes miniatures, mais est-ce que là, ça reste miniature ou bien ça Miniature, grandit, ça grandit ? Non, non, ça va pas grandir. Elle restera un peu miniature. Mais le micro bien devant la bouche. Ça va pas grandir, hein. Elle va développer un peu, après c'est bon, hein. Ouais. Parce que de toute façon, elle est comme nous, hein. Nous, pour grossir, pour qu'on mange, ben, c'est pareil, hein. S'il y a plus de terre, elle va Il faut les arroser, tu m'as dit tout à l'heure, avec un petit peu d'eau comme ça. Trempé ou un peu d'eau. Donc, si on les met à la maison, est-ce que ça tient aussi bien à l'extérieur qu'à l'intérieur ? Les deux côtés, hein. Il y a pas de problème, le Montserrat, famille Montserrat, il y a pas de souci, hein. Donc, il faut choisir la plante d'intérieur ou la plante d'extérieur. C'est ça, hein. Mais on peut le faire avec un petit peu n'importe quelle plante. Tu m'as dit tout à l'heure, quand tu es arrivé, qu'on peut choisir une plante qui est à l'extérieur là-bas. plein soleil. On a choisi cette plante-là qui était à l'extérieur. On a choisi cette plante-là qui était dans un pot, hein. C'est monsieur Daniel, la plante. Oui, non, c'est pas monsieur Daniel, c'est monsieur là. C'est moi. C'est toi qui as. Mais celui-là. Non, c'est celui-là, monsieur Daniel, voilà. Voilà. Alors, Cathy, est-ce que ça peut t'inspirer dans tes peintures, dans tes décorations, dans tout ce que tu fais comme d'un point de vue artistique, un petit peu ce que tu fais ? Ah, mais c'est très joli. C'est très joli. Ben, c'est vrai que, ben, ce serait une décoration aussi pour, comment dire, Une décoration pour Ben, pour un salon, c'est surtout pour un salon. hall d'entrée. Oui, voilà. une hall d'entrée. Par exemple, si tu viens chez Case Créole Construction, là, il y a de la demain, on peut mettre ça un petit peu partout il y a de la place, c'est là, il faut, C'est là aussi, bien sûr, dans le hall de Canal Austral, hein. Mais on sait Sous une véranda. que c'est toi qui as fait la déco chez nous, hein, à Case Créole. Oui, chez Case Créole. l'imitation bois. Ouais, tout ce qu'il y a dans le hall d'entrée de Case Créole Construction, c'est toi qui as fait toute cette déco-là. Voilà, tout à fait. Voilà. Et tu vois bien toutes ces plantes-là dans le hall aussi. Ah oui, Hein ? aussi. D'accord. Hein, on en reparlera plus tard. C'est l'accueil, voilà. On en reparlera plus tard. Après, on a notre artiste ici avec nous, hein ? Oui, Huguette. Huguette. Huguette, alors, Huguette, dis-moi un petit coup, toi qui es une habituée du béton, du dur, hein, parce que tu as une spécialité, toi, Huguette, hein, c'est-à-dire que toi, tu fais des pots aussi, hein, pour mettre des fleurs, pour mettre des parapluies, et cetera. Mais avec un style un petit peu différent de ce que toi, tu fais, hein. C'est-à-dire que Huguette, elle fait des serviettes qui sont usagées, elle trempe ça dans du béton, et elle le soulève, et après, ça fait des formes, laisse sécher. Huguette, explique-nous un petit peu ta technique à toi. Ben, pou lé po. Ouais, pou lé po. Ouais, parce qu'on est dans les fleurs, hein, vaut mieux rester dans le thème, hein. Voilà. C'est des Mets bien le micro, mets bien. C'est des serviettes usagées trempées dans un ciment, un lot de ciment. Et après, on donne des formes pour faire des vases, des pots. C'est pas ciment spécial, un ciment, c'est le ciment normal, là. Le ciment normal, ah, ok, ou bien après, on peut changer, on peut faire plein de choses avec. Ouais, ouais. Mais est-ce que tu vois bien une structure comme tu fais en serviette trempée dans du ciment, avec au-dessus, comme ça, une plante comme ça, qui surplombe tout ça ? Mais bien sûr, de toute façon, quand on est manuel, tout est possible. Moi, j'ai déjà mon idée. D'accord, alors. Et avec la façon que vous travaillez, j'ai mon idée aussi. Voilà. Ouais, ouais, en faisant bien rond comme il faut. Mais bientôt, il viendra faire une exposition chez moi et faire un atelier, les gens qui seront intéressés. D'accord. Ben, en tout cas, merci beaucoup. C'est à découvrir. Merci, merci bien, merci bien. Merci, monsieur. C'était un petit peu long pour les téléspectateurs, mais on a voulu ne pas couper cette émission-là, faire de A à Z, depuis le début jusqu'à la fin, pour que vous arrivez, tout le monde. Mais là, il y a un problème, là, on connaît. Non, mais c'est un gros problème, là, qu'on a, là. Parce que si tout le monde sait comment on fait, qui va acheter tes, comment on appelle ça ? Kokedama. Qui va acheter tes kokedama ? Pour moi, c'est pas un problème. Ah, c'est pas un problème. C'est pas un problème, comment dire, l'effet de voir les gens, ils refait mon travail, pour moi, c'est une richesse, parce que, comment dire, au moins, comment dire, un Réunionnais, il a fait quelque chose, l'a partagé. Partager. On t'enlève pas un peu la soupe dans la bouche, là ? Non, ben, comment dire, non, non, non. Ah, non. Valoriser le travail. Notre client, c'est notre, comment dire, de toute façon, notre client, c'est notre client, nous, comment dire, bon, ben, chacun a son manière de travailler, les gens, comment dire, les gens, ils achètent, hein, l'habitué achète un coup, il achète, hein. Mais pas parce que ou la vol mon travail, les gens, ils achètent avec moi. Non, pas du tout. Au contraire, moin lé fier, hein. Et puis l'artiste reste l'artiste quand même. Voilà. Ben voilà. Chacun son travail. Même si on a regardé, on restera que des amateurs, n'est-ce pas ? Oui, tout à fait. Ouais, voilà. Mais qui sait ? Peut-être on peut devenir artiste aussi. Bah, ok. Mais bon, en tout cas, merci bien. Cathy, un petit mot à dire avant de finir ? Oui, bah, je disais aussi, moi aussi, je fais aussi ce que Huguette fait. Les cache-pots avec le ciment et les serviettes. Moi aussi, je le fais. Ah bon, d'accord. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Et puis, ben voilà, on a deux artistes avec nous aujourd'hui. Voilà. Et je fais aussi, bah, les fresques murales. Ouais. Donc, il y a pas que l'imitation bois, imitation marbre et de la fausse pierre. Donc, je fais aussi tout ce qui est fresque murale. Voilà. Et on peut te contacter comment, toi ? Bah, c'est la galerie de Cathy, donc sur Saint-André. Donc, mon numéro, oui, 06 92 60 23 12. Merci. Donc, si on a une décoration à faire chez soi, on peut t'appeler. Voilà, tout à fait. Voilà, hein, et même aussi, Huguette a aussi un numéro à dire, parce que Huguette, toi, tu as vraiment un espace. Un espace. C'est l'espace d'Huguette. Mets bien le micro, s'il te plaît. On t'entend. L'espace d'Huguette à Bagatelle, Sainte-Suzanne. 06 92 72 89 29. Voilà. De toute façon, tout est possible, donc il suffit de se renseigner et on peut faire. D'accord, ok, alors. Je fais aussi en terrarium, par contre, hein. En terrarium, c'est des bocaux avec les plantes dedans. Je fais aussi ce genre de truc-là, voilà. Ok. En tout cas, merci beaucoup d'être là, tout le monde, hein. Merci beaucoup. Merci. C'est moi qui vous remercie, Kanal Austral, hein. C'est génial, hein. Merci, Kanal Austral. Voilà. Kanal Austral, c'est génial. Big up, big up Kanal Austral. Mais Kanal Austral, c'est magistral, comme disait, hein, Emilien qui est là. Nous, merci à Richard qui était patient tout au long de cette émission là-bas en régie. Nous, on se retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission Zigzag, émission culturelle où on peut parler de tout, de tout, mais vraiment de tout. Ça, c'est sur Kanal Austral. Allez, à la prochaine fois.